Амыр-менди, хүндүлүг чонувус. Суг дээрге-ле чуртталгавыста эң-не ажыктыг чүүл ол. Суг чокта, чуртталга чок. Ынчангаш Тыва Республикавыста черден суг үндүрүп берип чоруур тергиин дээн компанияны сүмеледим. СБК-17, дүрген болгаш өртек-үнези таарымчалыг. Эки хүннүң амыр-мендизи-биле, хүндүлүг чонувус, «Чуртталганың чажыттары» деп ээлчеглиг дамчыдылгавыс улаштырып тур. Ынчаш бистиң бо хүнгү кежээвистиң маадыры, кол маадыры хам чаяакчы башкывыс Айды Оюн Романович. Амыр-менди, Романович. Амыр-менди. База-ла онзагайлыг айтырыглар белеткеп алгаш, база силерге аалдап келдим. Силерге, биске ындыг солун чугаалар, солун үлегерлиг төөгүлерин чугаалап берип турарыңар, бисти өөредип турарыңар, силерге база бүгү бо чонувустуң мурнундан, тыва чонувустуң мурнундан четтиргенивисти илередип каарын чөпшээреп көрүңер. Силерниң ам аал-ораныңарга, өг-бүлеңерге чүгле аас-кежикти, каң кадыкшылды күзеп тур бис. Чижээлээрге, бо хөй-ле улустуң база ындыг сагыш-сеткилин дүвүредип чоруур, ылаңгыя мээң сагыш-сеткилимни дүвүредип чоруур айтырыглар дээрге-ле ам азалар болуп турар, аза-четкерлер, оран-чер ээлери, оон сүнезиннер болуп турар. Оон бо кончуг бо кайда ол ээн зданиелерниң ындыг дажат-дужат турар, ол полтергейстер дээш, привидениелер дийин, привидениелер болуп турар. Ол дугайында-ла биске бичии тайылбырлап берип көрүңер ам. Ам аза-четкер, ол кончуг ол привидение, полтергейст, ол чүвелерниң дүрзүлери кандыг боор чүве? Бис база кижилер ышкаш боор, база кандыг боор? Амыр-менди, чонум, дыка-ла солун айтырыг-дыр база, аза-четкерлер хевирлери, дүрзүлери кандыг боор дээр болза. Аза-четкерлерниң хевирлери, дүрзүлери-даа аңгы болур. Сүнезиннер база дүрзүлери аңгы-аңгы болуп турар. Чамдык сүнезиннер анаа кижи ышкаш чоруп турар, аай-дедир ында көөрге кижи ышкаш кижи боор. Чамдык сүнезиннер көөрге ындыг буду черге дегбейн турар, буду чок, агаарда ужуп турар, Каспер ышкаш кылдыр чугаалаар болза. Чамдык сүнезиннер ындыг аңгы-аңгы боор, арны көзүлбес, оон ам от чаккаштың арнынче чырыдыптарга, арны көзүлбейн баар, чок боор. Анаа ынчан көрүптерге көстүп турар боор, аңгы боор. Чамдык сүнезиннер ындыг күштүг сүнезиннер база боор, кижиниң бо, чижээ бо, кижи удуп чыткаш, кара базыгырнар болчук. Ол дээрге база утказы ындыг болуп турар. База бажыңга бир-ле сүнезин кээрге база бо дириг кижиниң энергиязы ам кадар болуп турар. Ам сүнезинниң энергиязы ам казыыр болуп турар, ынчаш катчы бээрге, ынча кадар, казыыр база ам бот-боттары база ам тыртыжып, сорунзалай бээр болуп турар, магнит болуп турар, ынчаш аай-дедир тыртарга база ам кижи ам алгырар дээрге алгыртынмас, маңнаар дээрге маңнаттынмас, шак мындыг база ам берге байдалдыг апаар. Ынчаш ындыг үеде база ам оттур дээрге, ийе, оттур дээрге база болдунмас болуп турар. Шак ындыг үеде база ам, аргалыг болза, ындыг чанынга бистиң ам чижээ бижек-даа болза, чок болза ам шопулак-даа болза, серээ-даа болза, азы чок болза камгалалдыг улус болза, камгалалын үргүлчү кедип ап чоруур болза эки. Оон ам аза-четкерлер дээр болза, шупту аңгы-аңгы болур. Аза-четкер дээрге шупту база хамааржыр, база аңгы болур? Чок, аңгы болуп турар. Сүнезин дээрге аңгы болуп турар. Сүнезин дээрге ам кызыл-дустай берген кижилер болуп турар. Ийе, ийе. Ол дээрге ам аңгы болуп турар. Ам аза-четкер дээрге аза бир аңгы болуп турар. Ийе, ийе. Оон кандыг хевирлери бар? Оон хевирлери күштүг азалар, ам дыка күштүг боор, кандыг-даа азалар бар. Оон кижиниң бо, анаа шынын чугаалаар болза, ындыг камгалал-даа чамдыкта камгалап шыдавайн баар база боор. Чүге дээрге ам адаанда ам Алдыы оранның ам аза-четкерлери үнүп кээр болза, ол дыка күштүг боор. О, айыылдыг болуп турар, ындыг болза. Айыылдыг, Ортаа оранның база ам, Ортаа оранның чүвелери база ам дөмей күштүг. Ам ынчалза-даа Алдыы оранның ам аза-четкерлери күштүг боор. Чүвелери ам кандыг дүрзүлүг ам, биске тайылбырлап берип көрүңерем, аза чүвелери аза-дыр. Чаа, сүнезин дээрге уже билдине берди, сүнезин дээрге кижи ышкаш боор. Агаарга ужуп-даа турар боор. Дем бо киноларда Каспер-Куспер привидение дээн чүве, кинолар шаанда ындыг болчук. Ам аза-четкерлер дээрге, азаларның дүрзүзү кандыгыл, арын-шырайы, каш карактыг? Бо киноларда көрген мен, чеди-сес карактыг-даа турар боор, чаңгыс карактыг-даа турар боор чүве эвеспе. Ээремчик ышкаш бе? Ээремчик ышкаш ындыг буттар, оон соонда ындыг бажын үрүнү адыр салып алган-даа бар. Ол база чогум шын, ындыг бир аза, ында аза-четкерниң хевир-дүрзүзү ындыг аң-мең ышкаш база боор аан. Аңгы, коргунчуг аң-мең ышкаш база боор, чамдыкта ындыг кентавр кижи, азы чок болза ындыг дөө улуг ындыг кара куш база боор аан, ындыг кандыг-даа азалар турар боор аан, ужуп турар-даа. Үргүлчү бо ындыг ужуп турар сүнезиннер-даа, ам сүнезиннер дээрге аан чер кырындан ужуп, буду чок дээр, ам азалар дээрге ам ындыг ужуп турар азалар турар боор аан. Ужуп турар, оон соонда овур-хевири, аза ам дүрзүзү кажы-даа боор аан, коргунчуг боор аан. Ону анаа ам Овур-хевирин бо бистиң бо көрүп турар, амгы үеде көрүп турар ужастарында ында көргүзүп каан болур бе, силерниң бодалыңар-биле? Анаа ам ужастарда дээрге ам, ужастарда, коргунчуг киноларда ону шуут тодазы-биле көргүспээн, чүге дээрге ында ээленип каан бажың база ындыг, ындыг сүнезиннер көргүзер болуп турар. Ол чүвелерден коргар болуп турар. Ийе, чуртталгада шак ындыг чүвелерин база ындыг шын болган болуушкундан база кино кылдыр үндүрүп каан болуп турар. Оон чүгле ында азазы дээрге сүнезин боор, кижи боор. Сүнезин болуп турар. Чок боор. Кандыг-даа черге чеде бээрге, мындыг хам чаяакчы башкылар ындыг болуп турар аан, суг сагы-даа кыдыынга чеде бээрге, бо чеде городка-даа чеде бээрге, оон бажыңга-даа кире бээрге ындыг. Ол черниң ээзи эр деп турар, ол черниң ээзи кыс деп турар. Эр, кыс деп ындыг чүве бар бооп турар. Анаа силерниң чугаалап турар чугааңар болза, азалар дүрзүзү аңгы болуп турар, чүү-даа, ужуптар куш-даа болуп болур. Ам эр, кыс дээр, ам ол дээрге кандыг ол сүнезиннер болуп турар азы кандыг? Ийе, эр, кыс дээр ам сүнезиннер ийин, чок болган, азып-тенип чоруур, ортаа оранның болза сүнезиннери болуп турар. Ам бисте ол хоралыг боор бе? Бисти хоралаар боор бе? Ийе, ам кижиниң караанга бир эвес көстү бээр болза, улус коргарга, ол кижиниң база күжү-биле бодундан улуг күчү турар. Ындыг бе, ол күжүн база алыр болуп турар ийин. Күжүн алыр. Демги ол чүве-дир, бир-ле анаа Гарри Поттерде ышкаш ындыг, ол ынчалдыр кижини соруп турар ындыг чүвелер бар чоп, кара-кара дементорлар дээн ындыг, ол кинода. Кара күштер бар. Кара күштер. Кара күштер ынчалдыр соруп турар, күжүн, энергиязын база, күжүн ап турар болуп турар. Бодунче болза чыыра соп, бодунга ап турар, күжүн алыр болур. Ам ол чугаалар ам шын болуп турар, ол бо черлерге, бо Бай-Тайганың бажын, Бай-Тайганың ээзин кыс деп турар. Бай-Тайганың бажында ээзи кыс деп турар. Чамдык улустар эр-даа дээр. Анаа ам эр, кыс деп турар ол черлер. Кандыг? Ам ээлер бүрүзү ам чүве дээрге аң-мең кылдыр база хуулуп аар боор аан. Хуулуп аар үргүлчү, бирде чүве дээрге ам ындыг дөө улуг кара кокай-даа кылдыр, оон бир чүве дээрге улуг мажаалай-даа кылдыр, бир чүве дээрге улуг сыын-даа кылдыр. Хуулуп алган, буур-даа апарган боор, бир көөрге, улгады берген ындыг хам хептиг болза кырган-ачай апарган. Ам кырган-ачай арын-шырайы база көзүлбес боор аан. Чүге дээрге ол долгандыр база мындыг кадактар, чаламалар азып каан болгаштың, арын-шырайы база көзүлбес, шуут долдур кадак, чалама боор аан. Оон ынчангаш база мону ам эр, кыс деп база ыйнаан тодаратпас болуп турган. Та кыс, херээженнер. Ийе, ол шак ол черниң база бир сүнезини кээр болза, чамдык улустар ыйнаан көрүп, көрзе-ле ээзи эр чүве-дир, кыс чүве-дир ыйнаан, көрдүм дээш, база ындыг чугаалар үнер болуп турганы ол болуп турар. Ам ол сүнезиннер кайын-даа кээп болур херек бе? Любой момент чедип кээп болур. Ийе, ам сүнезин бүрүзү ам, бо бис канчаар чурттап турар бис, кижилер, шак аза сүнезиннер база, мында азып-тенип чоруур сүнезиннер база ында чурттап чоруур болуп турар. База шак черлери, бо центрже кирер, Арбатта ышкаш кижилер. Ийе. Сүнезиннер ынчалдыр. Сүнезиннер база шак ынчалдыр кылаштап чоруур болуп турар. Сүнезин бүрүзү албан бо кызыл-хүннээр хүнде көстүп кээринде эвес, чүгле ам ол үеде кижилерге көстүп кээп болур. Черле бистиң өгбелер чугаалап каан, кызыл-хүннээрээн үеде үнмес болза эки, бөдүүн чон үнмес дээш чагып турар ам ажы-төлүнге. Ол дээрге ам ол үеде, чүге дээрге ындыг чырык-биле, ол кызыл-хүннээрээн үеде шак ол чырык-биле кижиниң караанга көстүп кээп болур болуп турар. Ол аза-ла көстүп кээп болур, кижи ам коргуптар болза, кижиниң бодундан болза сүнезини үнүп болур болуп турар. О, солун чүве-дир. Ынчаар болза, бистиң бо ындыг чон бо кайнаар-даа баар дээрге, ындыг бо узун оруктар бар. Узун оруктар, трассалар. Чоннуң чоон оруу дээрге ынаар Абакан-даа ажар трасса, Барыын-даа чүкче баар трасса, Эрзин-Тесче-даа баар трассалар бар. Ам ол чоннуң чоон оруунда ындыг бо чоокку үеде ындыг эскерип турарымга, интернет четкиже кирерге-ле багай чүвелер болуп турар боор. Улустар авариялап-даа каан боор. Ам ол чоннуң чоон оруунда база азалар турар болуп турар че, аза болуп болур че? Ындыг, ындыг. Силер көрген силер. Ийе, ам ол дээрге азалар турар боор. Аай-дедир чоруп турар, ындыг элезин кижи ышкаш ындыг хевирлиг ыйнаан хуулуп аар болуп турар. Хуулуп алгаш кээп, ол орукка база оруун муңгаштап турар. Азы чок болза орукка ындыг бир-ле аң кылдыр-даа хуулуптар. Оон кижилер азы чок болза даш-даа кылдыр хуулуп аар аан. Азы чок болза бир-ле ындыг та бетон-даа кылдыр хуулуп аар, чүге дээрге ол чолаачы улустар орук ара көрүптерге, хенертен орук ара бир-ле даш кээр, ол дашты оюптар дээштиң болза, орукка ынчаар авариялай бээр чылдагааны ол болуп турар. Черле мурнунда халдып ора билбейн барып тур. Ийе. Чүге дээрге оон соонда ону ояр дээштиң база чайгаш, оон ындыг багай айыыл-халапка база таваржып турар улустар хөй болуп турар. Оон үнүп кээш көөрге, чок боор аан орук ара. Ам ол чүл дээрге, ам ол аза оруун моондактап турар. База боор, ындыг таварылгалар хөй болуп турар. Ындыг сүнезиннер база хөй, база үргүлчү кызыл-хүннээрге, ол орук ара, ортаа оранда ол үезинде чыдып каан боор, ол орандан база ол достунуп чоруур база боор аан. Достунуп база болур. Ийе, орук ара ам чамдык улустар дүне када биче доктаай каапкаштың, биче када үнгеш, дедир кирип кээр, база ол сүнезин база олуруп болур болуп турар машинаже. Каш катап мындыг болган болуушкуннар, таварылгалар хөй болуп турар. Оон оруктарга ол багай чүве-даа ажырда. Ийе, аргалыг болза, дүне када орук ара доктаавас болза эки. Хүн ажа бээрге доктаавас болза эки. Ийе. О, ындыг чүве-дир. Айыылдыг, ам узун орук чорууштавас ышкажыл. Штурманы, чоруп турар компаньону удувас. Ам ынчаар болза, бо дараазында айтырыг бо. Силерниң демги чугаалап турган чугааңардан аарымга, мындыг ортаа оран деп турар силер аан. Ортаа оран дээри, ам ортаа оран дээри, ораннар база хөй болуп турар але силерниң чугааңар-биле дыңнаарымга. Каш оран бар чүвел бо чуртталгада? Ам ораннар ам үш кезекке чарлыр болуп турар. Ам алдыы оран дээрге, адаанда эрлик ораны болуп турар. Оон бо ортаа оран дээрге, бистиң бо амыдырап чурттап турар бо ортаа оранывыс чер кырында. Оон ам үстүү оран дээр болза, бо мөңге дээрис болуп турар. Ам ынчап бээрге, алдыы оранда дээр болза, ам аза-четкерлер ораны болуп турар, аза-четкер ораны деп турар. Ам тодазы-ла чугаалаар болза, аза-четкер ораны, оон бо ортаа оран дээрге кижилер ораны деп турар. Оон ам үстүү оран дээрге ам чугаалаар болза, ада-өгбелер ораны деп турар. Мөңге дээр болуп турар. Ийе. Арай. Дээш ам ораннар дугайында ам бичии кысказы-биле ам тайылбырлаар болза, эрлик оран дээр болза, ындыг кижилерниң эң-не бо чуртталгазында эң-не багай чүүлдер кылып турган кижилерни, улуска хөй хора чедирип, хөй улусту бактап-сөглеп, улуска чүгле оорланып турар. Ийе, оорланып чораан, улустуң база амы-тынынга чедип чораан шак ындыг кижилерни болза, эрлик оранче алгаш барып турар. Бо үш оранны болза, үш оран аңгы-аңгы дүрүмнерлиг болуп турар. Эрлик оранның дүрүмү база аңгы болуп турар. Алдыы оранның, ам бо ортаа оранның дүрүмү база аңгы, бистиң өртемчейивистиң. Оон ам үстүү оранның база дүрүмү аңгы болуп турар. Ынчап бээрге, бис болза ортаа оранда чурттап турар бис. Ам ортаа оранда база бо аза-четкерлер база бар болуп турар. Аза-четкерлер, оон соонда бо бодунуң амы-тынынга четтинген шак ындыг кижилер база бо ортаа оранда ам азып-тенип чоруур болуп турар. Оон ам азалар, ортаа оранда чүге мында азаларны катай чурттап чоруур бис дээр болза, шаанда болза төөгүзү ындыг болуп турар. Кижилер, бо ортаа оран болза, кижилер өртемчейи-ле, азалар, бо ортаа оранның база азаларның, азалар биле кижилер аразында керээ чарып каан болуп турар дүрүмүнде. Кижилер азаларны көрбес кылдыр чарып каан болуп турар, ам азалар база кижилерни көрбес кылдыр чарып каан болуп турар. Ынчап бээрге, чурттаарга эки оон. Ам эки-даа болза, кижилер бо чер-бойдузун база үреп, үеннеп, хиртидип, оон улустарга хора-хара-даа чедирер, ол кижи үүлезин чүктевейн барган. Үүлезин чүктевес болуп турар, чүге дээрге азалар оюну көрбейн турар. Оон соонда 100 харга дээр кадык чурттап, бо чер бөмбүрзекке улус көвүдей берген болуп турар. Оон ынчап бээрге, ол ынчаар хей-дир дээштиң, дүрүмүн өскертип каан болуп турар. Кижилер азаларны көрбес, ам азалар кижилерни көөр кылдыр чарып каан болуп турар. Ам ол чүге ынчан кылып каан дээрге, азалар кижилерни болза хынап чоруур. Ынчан чугаалаар болза, бо надзорный орган болуп турар. Ынчан чугаалаар болза, надзорный орган дээрге үргүлчү хыналда, хыналда. Дең ол, аңгы үениң налоговый хөлү. Прокуратура дейн, прокуратура дейн. Ынчап бээрге надзорный орган дээр. Кижилерниң ам багай чүүлдерин кылырга, ол чанынга туруп алгаштың, база шак бо силерниң ышкаш, база майда болгаш ында бижип турар. Бо кижи ол хүн аңаа багай чүве кылган дээш, база ынчан чанында бижип ап турар. Бистиң караавыста көзүлбейн турар. Ынчан өжегерээн кылып каан, чүге дээрге кижи каяа-даа чорааш, оон бир черге чорааш, бокталгаш, та чүнү-даа болза бокталгаш, кым-даа чок черде октаптайн дээш, октаптып турар кижи. Ам ол чүл дээр болза, ол октаптырга, шак ол октапкан богун алгаш, ол аза алгаш, кижиниң бодунуң эгиниң кырынга чүктедип каар болуп турар. Азып каар. Ийе, азып каар болуп турар. Оон соонда бижип аар ам. Ынчан чугаалаар болза, бо протокол долдуруп каар, штрафтап каар. Штрафтап каар. Оон суд, оон кажан ол кижи кызыл-дустай бергенде суд боор. Ынчан суд. Бүгү-ле кылган частырыгларын санаар. Херээн үштеп кээр, че. Ийе, шупту херээн, ол херээн көдүрүп кээр болуп турар. Статья каш-каш дээш. Ийе, оон ынчангаш кайнаа-даа анда частырыг кылбас болза эки, кижиниң багай чүүл кылырга ол кижини хынап чоруур. Кезээде кижиниң кылган частырыгларын маа болза өөредип чоруур чүүлдер болза азалар болуп турар. Бир талазында эки болуп турар азалар дээр. Чүгле кижини коргударында, чүгле коргунчуг. Бис ам чүгле азаларны коргунчуг кылып көрүп туруп. Ындыг эвес ол дээр болза, азалар дээр болза. Аңгы, база эки болуп турар, бир талазында болза, улусту. Азалар чок болза, улус кортпас боор, чүден-даа кортпас. Чүден, ындыг багай чүүлдерни үргүлчү кылып туруп бээр ийин че, ындыг болуп турар. Оон ынчангаш кижилер багай чүүлдер кылырга-ла, ол үүлезин чүктээр утказы ол болуп турар. Чамдык кижилер бир-ле багай чүвени, улустуң ам каш чыл азырап чораан малын-даа оорлап баар дээн че. Оон оорлап барган болза, ол азалар база ында бижип ап турар анда. Ол кижи ам удавас, кайнаар-даа барбас, дөмей чаңгыс баар орукче чоруур, ол орукка кызыл-дустаарга ында манап турар, оюнуң үелиг боор. Оюнуң бо үеге дээр чурттаар дээштиң база ында бижип каан, шиидип каан болуп турар. Ынчап бээрге ол кижи шупту үүлелерин келзе-келзе аартай берзе, бо кижи ам уже ол-ла үези келген кижи-дир, оюн ам алыр болза эки-дир дээштиң алгаш баар болуп турар. Шак мындыг үезин манап турган. Ынчангаш ол кижи чуртталгазында болза, бодунуң харын болза байырлавас утказы ол болуп турар. Харлаан эрттирбес. Ийе, мен ам 40 харлаар, 50 харлаар-дыр мен, юбилей эрттирерим ол-дур дээш, кижилер ындыг боор. Аргалыг болза ынчаар эрттирбес болза, чамдык кижилер 51 харга дээр чурттаар болза, оон ынчан мен ам 50 харлап тур мен дээш, ол кижи кажан бодунуң аксындан үндүр чугаалаптарга, ол аза оюнуң аксындан ол азаның кулаанга чедер болуп турар. А бир эвес оюнуң аксындан үнмес болза, ол аза-даа билбейн баар. Ол үезин эрттирип-даа база алыр. Дээш узун назылап база алыр. Дээш аргалыг болза, 50 харга дээр, 50 харлап турда, юбилейин эрттирип каарга, оон азы болза 60 харлыында байырын эрттирип каарга, оон 61 харлыында ол алгаш барыксаар болуп турар аза. Дээш аргалыг болза, аксындан кайнаа-даа хар-назы адавас деп чүүл ындыг, шаандан тура бистиң өгбелеривистиң база чугаалап каан ындыг ёзу бар болуп турар. Хар-назы улуска адавайн чораан, чеже-даа хар-назын билир болза, чажырып чораан болуп турар. Ол дээрге-ле база тускай ындыг ёзу болуп турар. Мен ам база ындыг улустар хар айтырар, 18 харлыг мен деп баар-ла-дыр. Эң-не шын харын аргалыг болза, адавас болза эки, бодун черле аныяк кылдыр санап чоруур болза эки. Айыылдыг чүве-дир. Ынчаш хүндүлүг чонувус, черле ам байырлалда силерни ам эрттирбезин дивейн турар мен, ол дээрге черле ындыг өгбелеривистиң чугаалап каан ындыг чаңчылдары болуп турар. Хар харлааныңарны байырлалда эрттирер болза, эрттирер силер, ажырбас, эрттирзе-даа болза, боттарыңарның аксыңардан чогум үндүрбезе ажырбас. Ийе, мен ындыг 60 харлап турар мен, мен 60 харлыг угбай-дыр мен дээш, ындыг ашак-тыр мен, кырган-авай-дыр мен дээш, чүгле анаа ындыг 18 харлыг, 18 харлап тур мен деп база чоруп турза ажырбас. Ынчаш байырлал бүрүлеп, диди, ындыг чонувус 18 харлап турар байырлалымга келгениңер дээш, бис ынчалдыр чарлап турар болзуңар, черле артык эвес-тир, ынчаш айыылдыг чүве, азалар маш кийин алгаш баар. Ойрун. Бо ындыг болуп турар, өртемчейлер, азалар дээр болза эки чүве. Силерниң угааңар-ла. Мээң ам эки эштер, азалар ам айыылдыг-дыр. Силер ам боттарыңар көрүп турар силер, ам солун, силер ам солун болуп турар. Мен ам чогум орай турган. Мында база бир болуушкун мен. Бажың бир ындыг соңгаар чурттап турар бичии оол бар, оон ийи уруу бар, үжелээн студентилер чурттап турар. Соңгаар барыын Новосибирскте чурттап турар. Ол Новосибирскте ол бажыңга кирерге, ол арендалаан бажыңы дүне удутпас болган деп турар. Удутпас, оларны оттуруп бээр, ында кылаштап туруп бээр, ол бажың иштинде аан ол. Ол дең болду Новосибирскте база кандыг улустар. Ону өзүн дыңнааш мен орай-дыр мен. Ол дээрге ам база сүнезин база ындыг азалар болуп турар ол, сүнезиннер болуп турар ол. Ол дээрге ам сүнезин ында ам портаар анда чурттап турар, артып каан, чурттап турар. Бодунуң бажыңын харамнап турар бо, чижээ-ле. Ийе, бодунуң бажыңын болза ам, чугаалаан болза, ийе, харамнанып турар. Ындыг-ла көөрге анда харам улустар. Улустар кээрге болза ам хотталып турар аан, ажынып. Ол ам мөргүлчү чем негээр, мөргүлчү аъш-чемин болза ам мөргүп салып турар дика. Шак ындыг таварылгада а чок болза ам, чок болза үндүр сывыртаар дээн чижектиг, чок болза камгалалдап баар, я чок болза ашкарып-чемгерер дээн чижектиг. Чок болза шуут чугаалажып база болур чүвелер ирги бе база? Ийе, чугаалажып. Өзү көзбес дагызам, че мен мында чурттап чеделе, я тут живу, короче. Ты меня не беспокой дээш-ле. Эң-не солун айтырыг бар аан, черле ам кандыг-даа кижи бо дамчыдылганы көрүп турары-даа чонувус ам, кандыг-даа делегейде шупту чонда чаңгыс ындыг айтырыг бар аан. Эртемденнер ам шиитпирлеп каан, ам шиитпирлеп-даа каан болза ам, кижи арай ол шиитпиринге арай таарзынмас болуп турар. Дүш дугайында. Дүш дээрге чүү чүвел ам, дүш дээрге ол база бир өртемчей болуп турар бе, азы дүш дээрге азы ындыг анаа ындыг фантазия болуп турар, азы дүш дээрге азы бир ындыг бодалдың ындыг фантазиязы болуп турар бе? Ол кандыг уткалыг, дүш дээрге чүү чүвел? Че, тайылбырлап берип болур. Дүш дээрге-ле база аңгы өртемчей болуп турар. Кижи дүшче киргештиң база өске өртемчей чоруй барып турар. Ол өртемчейниң база дүрүмү аңгы болуп турар, өртемчейлер өзүнүң дүрүмү аңгы деп база дем анча чугаалап турганым-биле алыр болза ындыг болуп турар. Дүштүң кол утказы ындыг, дүрүмү аңгы дээрге чижелээрге чылан дүжээн, ыт ызырыпкан ындыг дээн болза, аас-дылга таваржыр бир-ле чүвениң база демдекти берип турары болуп турар. Ооң соонда дүжүнде база кызыл-дустаан чок улустар дүжедим, ии коргунчуун, мени алыр апарган эвес бе дээш, чамдык улустар база коргуп, башкы, шуут мээң сүнезиним чоруй барган эвес бе дээш, чедип кээр ындыг. Ийе, коргуп турар улустар база кээр, оон көрүп турарымга, чогум артсан ам барган. Оон ол дээрге дүжүнде шак мындыг кызыл-дустаан улустар дүжээрге ындыг шуут-ла багай болбаза, эки чүүлдү медээлеп турган. Бир эки сагыштыг кээп турар. Эки сагыштыг кээп турар. Бир-ле чок болза чугаалаар чүүлдү бир эки черин дамчыдып бээр, а чок болза бир-ле багай чүве болур дээн болза, багай чүвени болза ам уштап, бир-ле чүвени чугаалап берип туруп баар. Бир-ле чүвени уштап турар аан. Ынчангаш ооң соонда ам, чүге дээрге бо дүш дээрге-ле ам аңгы өртемчей болган соонда кижи ам кызыл-дустай бээрге аңгы өртемчейже чурттап чоруй баар болуп турар. Дараазында бир бедик чадаже чурттап чоруй баар. Ынчап баарга кижи кызыл-дустай-даа берзе билбес болуп турар аан. Кызыл-дустай берген деп безин билбес боор. Анаа кылаштап чорааш бир кижиниң чүрээ турупкан, а чок болза ам хенертен бажынче соктурупкан, азы ындыг чок болза ындыг хан-дамыры, авариялай берген, бир ындыг хенертен чок болган, чок болза эртир удуп каан, ол кижи билбес боор. Ол хевээр тура халып кээш, чуртталгазын уламчылап чоруур боор улустуңар. Оон көрүп турарга, көрбээн кижилери туруп боор. Бо кайда чедип келген чоор дээш, оон сөөлүнде эскерип кээрге, ол чурттакчы чонун көрүп турарга өске боор. Чүге дээрге ол чоннуң чурттакчы чону өскерлир болуп турар. Бистиң бо өртемчейниң болза дириг кижилер оранындан болза ам кызыл-дустаан кижилер чеде бээрге чүгле чурттакчылары аңгы болуп турар-дыр. Ынчангаш болза ам бодун эскерип каар утказы ол болуп турар. Оон чуртталга уламчылап турар, кижи черле бо хар-назыны болза ам олчаан уламчылап турар. Кижи болза ам чамдык кижилер ам 70 харлыында чок болган болза, улаштыр 70, 71 дээш база улаштыр-ла хар-назынын улаштыр улгадып чоруп турар. Чуртталга төнчү чок болуп турар, уламчылап чоруп турар. Ынчангаш болза ам кызыл-дустай бергеш ол-ла өртемчейге чурттап тургаш болза ам бо ажы-төлүн болза ам салгалын болза карактап каайн дээш болза ам албан-биле дүжүнде кээп ужуражыр утказы ол болуп турар. Шөлээледип, амгы үеде чугаалаар болзуңза, шөлээ алгаш. Отпускалай. Ийе, шөлээ алгаш, ол болза чедип келгеш, отпуска алгаш, ажы-төлүнге ужуражып база дүжүнде чедип кээр болуп турар. Дүш дээрге база ындыг телефон будказы ышкаш болуп турар. Ийе, ындыг болуп турар. Ол кижи удуй бээрге болуп турар ындыг. Ол чок апарган, кызыл-дустаан кижи дүшче кирип кээр. Ийе, ындыг. Анаа чуртталгада бис ам чок апарган даайлар, честер көрбес болгай бис. Чажыды ол, көрбес боорга дең болду, ынчап бо ындыг чаяакчыларның чаяап каан утказы ол че. Бойдустуң чаяап каан улустары, ийе, көөр. А бис ам ону кайыын көрүптер бис. Бис ам чүгле дүшке чок улустарны дүжей бээривис ол че. Биске ынчан ужуражып кээр. Чок болза келгеш, бир-ле багай чүүлден уштуп турар болза, азы чугаалап берип турар дүжүнге келгеш, мындыг багай чүве болур дээн. Азы болза хөй-ле чыглып турар, бир-ле чоткасы билдинмес ол дээр. Ол аал-аймак иштинде бир-ле багай чүүл болур дээн, ынчангаш болза оваарымчалыг болуңар дээш база дүжүнде болза сагындырар. Бир-ле сагындырып туруп турар. Бистерге болза сылдыстар ышкаш ындыг чажыт болуп турар че, ол доо өртемчей. Ийе, чажыт, ынчангаш болза шуут ону чуртталга дугайында болза ооң чажыттарын айтыр дээр болза, чуртталганың чүгле бо ада-өгбелер ынак салгалдарга шупту чүүлдү тывызык кылдыр айтып берип турар, шуут ынчаар дорт харыыны бербес болуп турар. Чүге дээрге кижи чуртталгада шупту чүвени боду өөренип көөрге, ынчан кижи угаап билип, шупту чүвени биле өөренип аар болуп турар. Анаа белен чүүлге өөредирге, кижи бодунга херекке албастаан, уттуп аар болуп турар. Ынчангаш шупту чүүлдү тывызык кылдыр биске айтып бээрге, бис чуртталганы көрбүшаан, аха, бо дээрге мындыг чүве-дир дээштиң шупту чүвениң утказын билип аарывыс ол болуп турар, эки болуп турар ам биске, өөредиг болуп турар. Че, силерге база ындыг солун өөредигни биске база чугаалап берип турарыңар дээш база бүгү-ле бо тыва чонувустуң мурнундан четтиргенивис илередип турар бис. Черле элээн-не хөй чонувус черле дыка ындыг аянныг сеткилдиг, мен ышкаш олуруп алган дыңнап орар боор болуп турган. Ынчангаш дараазында айтырыг бар ам, эң сөөлгү айтырыг ындыг болуп турар. Силерниң боттарыңарның ам шын болуушкунуңар биске ам черле чугаалап берип көрүңер ам. Шын болган азалар-биле дайылдажып турганыңар, канчалдыр, канчаар, кандыг боор чүвел? Аза деп чүве кандыг чугаалыг, чугаа-сооду кандыг боор, дүрзүзү, чаңы кандыг боор? Бир-ле солун болуушкундан чугаалап берип көрүңер. Аза-четкерлер, ам сүнезиннер-биле-даа болза демисежип турар боор, кандыг-даа таварылгалар хөй болган. Ам бир солун болуушкун дээр болза, кайыын алыр чүл, кайы-даа кожуунга болган, кандыг-даа чон эвээш база дузалаар, база дузаны чедирип, шак ындыг болуушкуннар хөй болган. Бир айтырыг салыптайн, бажың бүрүзү домовойлуг, ээлиг боор бе? Бажың бүрүзү ам, домовой дээрге ам сүнезин. Домовойлуг боор бе? Ээленип алган. Сүнезин боор ам, бистиң болза тыва чонувустуң болза өгбелеривис боор. Ийе. Че, ол бистиң база ындыг болуп турар, чаяачывыс болуп турар, ам шак ындыг хааппайнар болза шак ындыг ээленип алган, шак кады чурттап чоруур болуп турар. Кады чурттап чоруур болуп турар. Чаңгыс бажыңда ам ортаа оранның база сүнезин-биле шак бо өртемчейде бистиң база кижилери катай чаңгыс чурттап чоруур болуп турар. Силер шупту улустар чурттап турар. Ийе, чурттап турар. Ам бис билбес бис. Бис билбес. Силер билир силер. Ийе. Оон бирээзи көрүп турган, ындыг дыка солун болган. Солун болду. Ийе, катай чурттап турар, чаш уруглар-даа чурттап турар база ол өртемчейниң база. Ол чаш уруглар база ойнап турар боор аа, чаш уруглар база. Ийе, база ойнап турар катай. Ындыг таварылгалар база хөй. Чамдык улустар коргуп турар, чаш уруглар ойнап турар, чааскаан ойнап, чааскаан болза бир эжи-биле ойнап турар боор, ынчап чугаалажып турар, шак ындыг боор. Чаа, шупту чонувус, каът бажыңда орар, чурттап турар чонувус бар, шупту улустуң бажыңнарывыста база домовойлар манаа чурттап турар-дыр бис. Ажырбас, кортпаңар, эштежип аар бис. А шын болуушкун дээрге кандыг ол, кончуг эң-не коргунчуг болуушкун чугаалап бериңер. Эң-не коргунчуг ана. Кижи анаа удуп шыдавас кылдыр. Ам болган болуушкун дээр болза, канчап ону чугаалаар болза, элээн үр боор. Кандыг-даа бир кысказы-биле чугаалаар болза, боттарыңарның оран-саваңарга азы каяа-бир ужурашкан. Диирең деп чүүлдер бар, ындыг аза дээр-ле болгай. Кожаның дииреңи бичии уруг иштинче болза кире бээр болуп турар, сүнезин. Мага-бодунче кире бээр, кире бээрге болза ийи сүнезин чурттап туруп бээр болуп турар. Диирең-биле ол уругнуң сүнезини ынчап бээрге, элээн болза базылажып, ынчап-мынчап бээрге, ол диирең күштүг боор. Оон ол диирең чугааланырга, ол уругнуң үнү-биле чугааланып туруп боор. Ол уругнуң чугааланырга, диирең чугааланып туруп боор-даа. Чугаалаар болза, диирең, азаның үнү дыңналып туруп боор, чаңгыланып туруп боор, дыңнаарга, бир ындыг, ындыг ылап-ла үш-дөрт кижиниң үнү болуп, аңгы үннерлиг боор. Чаңгыс кижи чааскаан чугааланырга, үнү дөрт аңгызы чугааланып турар дөмей болгаш чаңгыланып туруп боор. Бир ындыг тускай боор. Оон ынчаш көрүп турарга, карааның огу, от-көзү өжүп каан боор, көөрге ындыг, кандыг дээр, ындыг аза караа апарган, бүрүскү апарган. Көрүп турар, чаңгыс-даа демги кинолар ышкаш каттырбас, хүлүмзүрбес, бүрүскү боор, ындыг хорадап турар, ындыг чаңгыс-даа чемненмес, оон чаңгыс-даа удувайн турар апарган. Бир ай-даа дургузунда болза удувайн баар, аза боор. Ол аза иштинде, чүү дээр, олургаштың, ол азаның күжү-биле уштап, ол аза болза ол кижиниң мага-боду-биле болза. Азалар удуп турар ийне. Азалар удувас боор. Удувас боор, кайын, удувас. Үргүлчү-ле ам ай-дедир тояап чоруп турар, тояанчылар ол болуп турар. Ынчаш ол бичии уругнуң иштинче база аза кире бээрге, ол уругнуң база үнү чиде берген база болуп турар. Үнү чиде берген, ам ол, чүү дээр дээрге, 7 чыл иштинде чиде берген болуп турар. 7 чыл иштинде чиде берген, оон соонда ол уругнуң болза азазын болза шак-ла бо оран-черивис ээлеринге болза мөргүл салбышаан, оран-чериниң ээлеринден болза дуза дилээр сен болза. Ол аза-буктуглар демисежирге, бис оран-чериниң ээлери кээш база биске дузаны кадып, биске дузалажы бээр кылдыр. Оон бо ада-өгбелеривистен база, ада-өгбелеривис кээш база биске дузаны када бээр, ынчаш мен чаңгыс аза-четкер-биле демисежирге, ынчан чүгле ындыг күштүг камгалалдыг боор. Ындыг демниг болгаштың күшептер боор. Ол ынчаш, ол уругнуң иштинден болза демисежип тургаш, аза үндүрүпкен бис, үндүрүптерге болза, 7 чыл иштинде үнү үнмейн турганнарның үнү безин үнүп кээр болуп турар. Азазын үндүрүптерге: «Кай баарың ол, мени мана» дээштиң, ол азаның соо-биле маңнап каапкан дийин. Оон тудупкаш: «Кай баарың ол, бээр олур» дээрге, мени салып турган дээштиң. Ол азаның соо-биле. Чүге дээрге ол аза, ол азага чаңчыга берген, өөрени берген болуп турар. Ханызы өөренген. Ийе, ол азаның соо-биле маңнап каапкан. Оон соонда ол уругдан, канчаш, ону арыглаан соовуста 7 чыл иштинде болза каш катап бистен база дуза дилеп турган. Оон ам база азаның күжү улгады бээр, аза кыла бээрге, оон-даа демисежир. Оон шак ындыг таварылгаларым кайы хөй-дүр. Чугаалаар болзумза кайызын. Ам чүү дээрге, ам боттарыңар, ам оран-саваңар Кызылда, ам бо Кызыл хоорайывыста эң-не ындыг коргунчуг, айыылдыг, ээлиг дээр черни кайы чер деп санаар силер? Эң айыылдыг чер ам. Бистиң Кызылывыста. Кызылда, бо хоорайда. Чурттап билир боор олар. Чурттаар бир чер бар. Эң айыылдыг чер. Силерниң көрген көрүжүңер-биле. Кудумчу-даа, чүү-даа болуп болур, даглар, аныяктарның чыглыр чери-даа болуп болур. Черлер, хем кыдыы-даа болуп болур. Ам ол ындыг черлер дээрге, колдуунда-ла ындыг аза-четкерлерниң ындыг үргүлчү чыглып, хөй сүнезиннер чыглып, ындыг черлер дээрге ам база хөй-ле бо улустуң көөрге-ле мында ажыг суксун ижип чоруур ындыг черлер боор. Ындыг черлер, чыыштар хөй-ле, ийе, чүге дээрге хөй арага-дары төп, чажып, шак мындыг багай. Ындыг черлерге азалар чыглыр, сүнезиннер чыглыр. Оон соонда ам кандыг черлер дээрге, ылаңгыя бо хөөрлер-даа, чевеглер, чевеглер чаны хөй боор. Арага төккен черге хөй боор чүве. Аза-четкерлер хөй боор. Кая-даа баргаш, арага-дары чашпас болза эки. Арага чажарга-ла, аза ооң соо-биле истеп чоруур болуп турар. Кижини ам ол аза кижини ам үргүлчү кадарып чоруур, үргүлчү истеп чоруур деп тур мен. Аза ындыг болуп турар. Кижиниң, ол аза кижиниң чыды-биле, ооң чыды-биле ол ам истеп чоруур болуп турар. Бистиң бо таңмавыс адаанда, база мында малдың база имнеп каар болчук. Шак ындыг база таңмалыг боор бис. Бис база-ла ол таңмавыс-биле, паспорт ышкаш-ла, ол чаңгыс им-биле бисти ам истеп турар. Ам үргүлчү-ле истеп чоруур, үргүлчү бистиң аайывысты, бир-ле чүүлдү октаптар кылып, бир-ле багай чүве-биле улустуң сагыш-сеткилин хомудатпаска, азы бир-ле ынчаарга, бир-ле кижиге кандыг багай хора чедирипкен дижик. Шак ындыг чүвелерни шуут бүгүзүн-даа болза ам ол аза боду ында бижип, шуут безин-даа ынчап бисти контрольдап турар. Контрольдап турар. Контрольдап турар, анаа чугаалаар болза. Ынчангаш хүндүлүг чонувус, ындыг болуп тур, көрүңер, аза-четкерлерниң чыглыр чери дээрге ам Роман башкының чугаалаанында болза улустуң ындыг арага төп турар, арага ижип турар черге чыглыр. Ол дээрге-ле бо Правый берегтиң хем кыдыы, шашлыктар, аныяктарның чери болуп турар. Арага ишпеңер, чүгле эки чурттаңар. Ынчаш Романович башкы, силерге база улуу-биле өөрүп четтирдивис, силер-биле ынчаш келир дамчыдылгага база ужуражыр боор бис. Ынчаш хүндүлүг чонувус, база катап ужурашкыже, байырлыг, менди-чаагай.